Temper kidney aimala. Kumrígsudung, silok anu video so:pé. So silok video sé kapin video, nolu thumbnail la title dém ka:la kinnung épé. So silok video sé ngolukké appíngké kangkinnam Jibon Jiri Pegu kaiké agomé. So kapé émmílo, ngoluk Jibon Jiri Pegu kaibí ngolum mégela ui amo:pé gíkangkunam ngolu kinpa:sudo. So ngo ako din video ko bonaika bík légapé, sé bík kinam ara: bík kidney bí damage idung, odok légapé abarungko murkong lagila réngam ara:lok bík néngé omang kabla rila ayangko makam kila réngamé ayangém bitasan bima kinma, actually réngamé aya ríko:mílo bí silo ngolum mégela gíkupénam pikapé. So:rok lang video sém bonaidung. Sí ngolu agomé sémpé luparung, takamé ngolu Mising taniké sapa, sé:kaiké dukém, akoné dukém, akoné kangkamsula ngolu Mising taniké sapa sahajyo jogdan ila émna ngolu luparung. So bí ngoluk Mising réngam ara:so airu:pé tatpotanpé nitom moda gai, Mising dírbí sém mobo:né taniko gai. Émpigela kapé:i silo bí ui amo:pé gíkupénam pika. Ngolukké mélo konno Monika Patir émnamko ngolukké Dhunai amo:tokké accident lo sika, édém ngolu kinpa:sudo. Odok lédílo lédu ako ngolukké Jibon Jiri Pegu kaibí ngolum ui amo:pé gíkangkunam kinpa:sula airu:pé mé:dír, so:rok lang video sém la:do. So:lo ajjo:ko kangkítoka je bí ngoluk Mising réngam ara:so barupé kapin obodaném agbohai tagai ji. So bík ni:tom kírí:dém ajjo:ko nolu tatkítoka, ni:tom kírí: tadla nolu paima paiko nolu Jibon Jiri Pegu kaibí se:ko akoji. Ni:tom dém kinna nolu kinyéku pésong, nolu ajjo:ko bík video clip akoko nolu tatkítoka. Pamala oi, oi ai kapiana oi ayang di pula tomang. Ai pamalai kapiana oi ayang di pula tomang. Cedeb runam kum nasina oya, runam rukum sutoma. Sibong ai kumpeni dem, sibong ai kumpeni dem, tokuang ali alam modong, bener puluk puluk la. Sesadai pemenggela nom, sesadai pemenggela nom, mitanai suta kubongo, miksem delek delek la, sagang gelek gelek.